Ay jun vuelta te boon ta banti jun comunidad ta yak'el conferencia. Y ay la jta te a te jun winik te ya skuy ta spisil bin sna'ojix, spisil bin yilojix. Cuidado yu'un teme jich yak anop te ja'ate. Hay veces yal te away winike, yal te winike: "Jo'one, spisil kilojix", xchi te mamtike, mamalix. "Spisil kilojix, spisil ka'iyojix. Beenemonix ta bayuk", xchi te mamtike. Bayel banti beenemonix, beenon k'alal keremon. A te sk'op Diose kilojix, bayel vuelta ka'iyojix, nojelix ta ko'tan, xchi te mamtike. Ja'ex keremetik, ma'yuk bi ana'ik te ja'exe, xchi jajchel ta stojol te keremetike. Pobre keremetik, ma'yuk bi ana'ik te jo'one, spisil jna'ojix, kilojix. Bayel vuelta kilojix spajk'al te Bibliae. Jna'ojix bit'il ay te ya x-a'tej te Diose, xchi jajchel ta k'op ta stojol te públicoe, pero parece que lek ya'iyel. Pero bin kawal yu'un te ja'at, lek bal o ma bal lekuk kawal. Parece que lek ya'iyel te k'op ya'iyel te winik te jich ya yal te spisil jna'ojix, spisil kilojix a te xchie. Entonces, teme ma'yuk ya snop te keremetik te jich ya xk'opoj te mamtike, ma lekuk te toybahile. Ja' yu'un la kalbe te mamtike, k'alal ta yorat te conferenciae, la kal te mamtik: "Mamtik", la kut, "Bina?" "Te ja'at, te spisil bin ana'ojix, awilojix spisil, te anopojix spisil te k'ayojetike, k'axan tal i, tsaka te micrófonoe. K'ayojinan o k'ajinan junuk k'ayoj ta memoria, junuk himno ta memoria, por favor", la kut. Y k'ax talel: "Pero hermano", xchi, "pero ma kich'oj sunaj k'ayoj", xchi jajchel yan vuelta. "Pero bit'il ma awich'oj sunaj k'ayoj si ma fuerzaix te sunaj k'ayoje, melel awilojix, ana'ojix?" Teme yak awal ana'ojixe, sk'an yu'un melel ka ana'ix ta memoria spajk'al te Bibliae, o por lo menos ka ana' che oxeb himno ta memoria. Pero ma'uk, xchi, ma ba ya jna' ta memoria, ya jna' che, pero ta sunaj k'ayoj ya kil stukel, ya xk'ayojinon, xchi jajchel. Ay bayel jich hermanos te ya jtoy jbatikix yu'un te bit'il ch'unej te Kajwaltik. Hay veces te jalwaneje o te mach'a yatal te iglesiae, ja'ex jmul awilel, xchi, te jo'one tojonix, xchi ya'iyel te ya xk'opoje. Teme mach'a staj smul te hermanoe, te ach'ixe, te kereme, ora ya skontroainik, o xan och spukbeyik sk'oplal. A jmul awil nix, ay awil bin la spas, ay awil bin la spas, ila awilik, xchi. Y jich bal te noptesel yu'un te Kajwaltike. Ta banti libro Job, ta banti Job capítulo 1, ya yal te a: "Ay jtul winik ta sk'inal te Us. Ja' winik ini ja' sbiil Job. Ja' winik ini k'ax toj ta winikil, era perfecto". Yal i perfecto y recto. Ja' abi ta jk'optik, ja' abi ta winik ini te mero lek y mero toj, yan vuelta lek ta winikil y toj ta winikil. Temeroso de Dios, mero sch'unej Kajwaltik, y apartado del mal, ma sk'axem, ma smulan te bin ma lekuke. Ni ya jtajbetik te stalel ja' winik ini. Ja' winik ini ya yal te sk'op Diose te me winik ini era hombre perfecto, recto, temeroso de Dios y apartado del mal. O sea que ja' winik ini mero yu'unix toj, yu'unix tojix a. Hasta ahorita te ma'yuk jich jalbey jun winik te recto, perfecto, temeroso de Dios y apartado del mal, ma'yuk. Ni ja'uk apóstol Pablo, ni apóstol Pedro, ni ja'uk yantik xan, ma'yuk mach'a spajbe stalel te Job. Te Jobe yu'unix mero tojix a. La sta swokol te Job, ka'aytik bit'il la sta swokol, laj te snich'anab, tsakot ta chamel, hasta kontrainot yu'un te yiname. Entonces te Job la skuy ta spisil sna'ojix te Jobe. Ta banti Job 36, 37, ba 34, k'alal awil bael. Te Jobe ya skuy ta sna'ix, k'ax wokol, kilojix, xchi jajchel te Job. Keremetik teme ay baemex ta estudio yu'un snopoj sk'op Dios. Ta skuenta mach'a ay estudio yu'un stukel, ay mach'a ay estudio yu'un, ay jun snopojibal tey a, snopojibal tey a. Te mach'a skuenta estudio, te mach'a ay snopojibal tey a, te mach'a más ay bi sna'ojixe, más pek'el xchi ta skuenta te snopojibal jun stukele. El hombre más preparado entre nosotros es más humilde que todos nosotros, xchi te snopojibal ta español. Pero hay veces ma jichuk ta skuenta xch'uunel Kajwaltik. Hay veces ya stoy sba yu'un te stut cargo a'bebil yu'un Kajwaltike. Mayuk sk'oblal la yil te yane. Mach'a jal xch'uunelix Kajwaltik. Teme ayix 40 año ach'uunbel Kajwaltik, ayix 20 año. Ya sk'an mero pek'elix awo'tan, ya sk'an ayix bayel paciencia awu'un, como bayelix te tiempo ach'uunbel te Kajwaltike. Aunque te Kajwaltik, hermanos y amigos, ya me sjelbotik te ko'tantik teme ya kak'tik entrega ta ko'tantik te Kajwaltike. Teme ya kalbe te Kajwal, Kajwal, la' ochan ta ko'tan, jelbon te ko'tane, Kajwal, teme xchiate. Entonces te Kajwaltike ya skoltayat, ya ya'bat te slamal awo'tan, te pek'el awo'tane. Ja' yu'un te Jobe k'oponot yu'un Dios, jalbot te Job, directo jalbot te Jobe ta banti Job 38. Ya xju' awil tey a ta banti Job 38. Entonces respondió Jehová a Job desde un torbellino y dijo. Entonces te Jehová la sutbe sk'op te Job ta banti tulan sutil ik'. Mach'a me ine te yak yijk'ubtesbel k'oem te consejo sok te sk'op te mayuk sp'ijile. ¿Quién es ese que oscurece el consejo con palabras sin sabiduría? Ahora ciñe como varón tus lomos, yo te preguntaré y tú me contestarás. Ya ba kaltik ta tseltal a me ine, chi yal ini. Mach'a a te yak ta k'op te mayuk sp'ijil ya ka'ye, xchi sk'oblal yu'un Dios te Job. Chuka me lek ach'ujt como winik. Winik me xawak' aba, xchi ya'iy ta k'optik ta tseltal. Mero winik me xawak' aba, ya me jak'bat y ya me ka sutbon talel. Ciñe como varón tus lomos, yo te preguntaré y tú me responderás, tú me contestarás, xchi te Kajwaltike. Och tal te montón de preguntas la spas te Kajwaltike. ¿Dónde estabas tú cuando yo fundaba la tierra? Hermanos y amigos, ay bayel te tut kerem. Ay bayel ya spas atacar te keremetike, baemik ta tut preparatoria, tut universidad. La yil tebuk te libroe. Ya skuy ta bayel bin ya sna'ix a. Yo no estoy de acuerdo con la teología, xchi la jun kerem jun vuelta. ¿Qué te pasó, joven? Es que yo ya leí un libro. ¿Bin libro la awil? Federico Nietzsche. Ah, jun filósofo. La la yilix libro. Ora la la xch'uun ta ora. Jich la si, a veces jichotik, hermano, teb nax jna'tik ya jtoy jbatikix yu'un. Ay atut cargo ta comunidad, ka toy abaix, ma xk'opojatix. Licenciadoix te kereme, licenciado te ach'e, ma la sk'oponix te smolal abe, ya stoyix sba ta lek. K'exlaltik sba. Ta español yal ridículo sbiil a me ine. K'ex awo'tik yu'un te stalel te ach'ix kerem te teb nax bin yiloj, ya la skuy ta mero bayel bin ya sna'ix. Hasta ya la skontrainix te sk'op Diose. Dios no existe, xchi la ta ora nax. Ja' yu'un te mero winikat, xchi sk'oblal te Job yu'un te Diose. Ya me jak'bat y ya me ka sutbon talel te ja'ate, xchi. Banti ayat a te k'alal la jpas te balumilale, xchi sk'oblal te Job. Como ay te noptesel ta skuenta ciencia, hermanos y amigos, ay awa'iy te, yak awa'iy te tseltal, k'asbel ta tseltal, te ak'o te in te cienciae para que yak awa'iyik a. Te ciencia yal te bit'il te balumilale, jich nax chiknaj tal te balumilale, ay bin t'om. Ja' sbiil ta inglés Big Bang, ja' abi te gran explosión, mero muk' te bin t'ome. Xjiplajan lok'el te sts'ubil te bin t'ome, te chiknaj a te ek'etike, te k'ak'ale, te lok' a te planeta Tierra, Mercurio, te Venus, te Júpiter, te Saturno, yantik xan planetaetik, te u, te chiknaj a te k'alal t'ome, te sts'ubile ja' lok'otik te balumilale. Y te ants winiketike chiknaj tal ta banti ja', xchi. Te ja'e tut bacteria laj abi k'ataj ta, ya yalik ta banti murkutut ya yalik, o te renacuajo, k'ataj ta rana, ta xch'uch', patil, tejk'aj lok'el ta fuera, lok' spulmón, laj abi lok' stsotsil, k'ataj ta mono, patil te lok'ix a te winik abi, xchi te sk'op te científicoe. Pero ay jun pregunta te ma sna'ik sutel te científicoe, repente ja'at ka na' sutel, ay awa'iy a ini. Como jich nax chiknaj talel te bin chiknaj tale, ja' yu'un ya yich' jojk'obeyel te científicoetike y ma sna'ik, ay awa'iy a te bin ma sna'ike. Ay awa'iy ta lek a te bin ma sna' te científicoetike. Como jich nax chiknaj tal te bin chiknaj tale, xchi. Mach'a wan nail tal, xchi te preguntae. Mach'a chiknaj tal primero. Ja' bal chiknaj tal te tomute o ja' bal te me'mute, xchi sk'oblal te científicoe. Como ka wal te jich nax chiknaj talel te bin aye, ja' yu'un jalbon ka'iytik. Mach'a wan chiknaj tal, mero sjajchibal mach'a chiknaj tal nail. Ja' bal te tomute o ja' bal te me'mute, xchi sk'oblal te científicoe. Teme ka wal te ja' chiknaj tal nail te me'mute, pero banti tal te me'mute, tal ta tomut. Y teme ka wal ja' chiknaj nail te tomute, banti tal te tomute, tal ta me'mut. Entonces mach'a chiknaj tal primero. Ah, jich nix a ma jna', xchi te científicoe. Axan ka wal ja'at mach'a chiknaj tal primero, ja' bal te mute o ja' bal te tomute. Ja' ini pregunta, nameyix te ya sjojk'oyik ja' ini. Y siempre ya xk'ot te bit'il Dios la spas tat mut, la spas me'mut, patil ya yak' ston te me'mute, jich lok' tut mutetik, jich p'ojl bajel te bin la spas te Kajwaltike, ay creación. Pero te jo'otike euke, hermanos y amigos, hay veces te jo'otike parece que jich ya x-a'tejotik te xk'opojotik o ya xkuxajotik te jun científico te ya kuytik ta spisil ya jna'tik. Skaj te bayel ya jtoy jbatik, hermanos y amigos. Bayel toybajil ta ko'tantik, ta jpensartik. Ja' yu'un jojk'obot te Jobe, banti ayat a te k'alal la jpas te balumilale, xchi. Abon me jna' teme ay ap'ijile, xchi sk'oblal te Job. Házmelo saber si tienes inteligencia, pues. Hermanos, amigos, te ka awa'iyik ja' te transmisión ini. Li' ta balumilale bayel to xan te bin ma jna'ojtike. Te jtatik mamal te ya yal te jo'on kiloj spisil, jna'ojix, beenemonix a te xchie. Slot, hermanos y amigos. Banti me beeneme si ma lok'em ta estado de Chiapas. Te Chiapase mero xujt' me te Chiapas, te jlumaltik Chiapase, te jlumaltik México, fuerza muk'ix te jlumaltik Méxicoe, pero ay continente americano, ay yantik xan continente, jich bit'il te Asia, te África, te Europa. Yantik xan te continentes banti ya ay, manix ba kiltik a xlajotik a, hermanos y amigos. Te jo'one que ma'yuk tanto beenemon. Ay mach'a beenemix ta yantik nación, pero ni siquiera ja'uk ya xju' yilbel spisil a te yantik nacione, como k'ax muk' te balumilale, y ja' to balix jaltik a te spisil kilojix xchotike, lotik me, hermanos. Bayel te ja'ex te ya'iyel a radio ini ma awilojik te mare. Repente ma awilojik te mare, tome ay awiloj te mar, pues lek ay, o te repente ma awiloj te bin yilel te mare, ay awiloj ta televisión nax o ta película, pero te ya xk'ot ta mero sti'il te mar, te yak awil te ya xbulan tal te mare, yan yilel a, hermanos y amigos. K'alal ka tejk'an aba te ya kawil, ay, Kajwal, yan a te awa'tele, xchiat me ta yalel teme la awile. Te sti'il te mare ma chikan, parece que stsak sba sok te ch'ulchane, te mar ma chikan banti kech sti'il. Jichuk te jun océano, jun continente, jun océano o jun, te mar k'ax muk' te mare. Yak awil, ay Kajwal, melel nimatik, tojol ya jtoy jba. Ni chikanotik. Hasta teme xmojat ta avión, teme bajat ta avione, xmojat bael, toyol ya xmojat bael, teme ay tokal, sba jba tokal ya xbeen te avione, aunque ay tulan ja'al, pero te avione ma xt'ux stukel te avione, como ay ta ba tokal te avione. Y teme k'epel lek awil, nax chikan te yax te k'inale, ma chikan banti ay te ants winiketike, te mero k'ak'al winike ma chikan, k'alal awil kuelta ta avión. Tojol nax te mero ya jtoy jbatik, hermanos y amigos, tojol nax te ja' te jtoy jbailtike, ja' te ya smakotik te ma xkich'tik ta muk' te Kajwaltik Cristo Jesús. K'alal xujt' kawa'iy aba, entonces yak atoy ak'ab: Kajwal, mero wokol nax la awal yu'un te kawilone, yu'un ba ay jk'oblal. La yal te salmistae: ¿Quién es el hombre para que tengas de él memoria? Xchi te Kajwaltike. Mach'a te winike para que kana' te Kajwaltike. Mach'a sna' kana'e, Kajwal, xchi. ¿Quién es el hombre? Wokol nax yal Dios yu'un te ay jkuxlejaltike, hermanos y amigos. Wokol yal Dios yu'un teme lok' awu'un te estudioe, pero te estudioe sk'an ya yik'at bael ta banti ay te conocimiento yu'un te Kajwaltike. Ma ba yu'un ka atoy aba, ni ya xnamijat ta stojol Dios yu'un te ay ap'ijile. Te Albert Einstein. Te Albert Einstein ja' jun físico, matemático, científico te wayix sbak'etal, pero la sch'uun Kajwaltik. Te jayeb mero ay ap'ijil kawa'iy abaike. Teme ay ap'ijile, ayat ta estudio, ilbeya awil historia yu'un te Albert Einstein o Einstein. Ilbeya awil te historia yu'un bit'il ayat la sch'uun Dios te Albert Einstein, aunque físico, matemático y científico, la sch'uun Dios. Ay yu'un te ja'ate te ach'uunej Kajwaltike, wokol nax yal Dios yu'un te ach'uuneje. Bayel xan pregunta albot te Job, bayel xan pregunta albot talel yu'un te Kajwaltike. ¿Quién ordenó sus medidas, si lo sabes? Mach'a la sp'is te balumilale, mach'a la ya'be schial, la ya'be smedida te balumilale. O banti ay te mero base yu'un te balumilale, xchi sk'oblal, mach'a la ya'be te stonil, te primer ton la ya'be te balumilale, mach'a la yal, jalbon teme mero kana'e, xchi sk'oblal te Job. Hermanos, amigos, ayuk xbootik ta ti' mar. Ayuk kik'ex bael xbootik ta, tojtik ba jun autobús, ya ba xbaex. Ya jtojtik jun muk'ul autobús o tráiler, ya jtojtik, para que x-ochotik a, mero muk'ul autobús ya jtojtik. Ya xnojotik bael te' ya, xbootik, kuch' ba jmats'tik. Xbootik ta ti' mar. Xk'o jtejk'an jbatik ta ti' mar. Y yak awil te ya xtal te sbul te mare, ja' sbiil ola ta español, te mero sbul te mare, mero toyol ya xtal, pero te yik'al jelta ya xlok' ta yilel, y ya xtal te sbul te mare, ya xts'ina, ya xtubnaj bael. Ay jun medida banti ya xk'ot te sti'il te mare, aunque mero ay ya xbulan talel, aunque k'ax bayel yip te mare, pero ni siquiera ya xk'ax te a te banti sti'il te mare, ta banti ay medida yak'oj stukel te Kajwaltike, mayuk mach'a ya soltey a. Yu'unix yan a, hermanos, te bin schapanoj te Kajwaltike, k'axel ma xk'ot ta ko'tantik, hermanos. Ay jun chambalam te ja' sbiil pinzón, sbiil tut mut. Ay ta banti Canadá, ya xbeen talel, xbajt k'alal ta banti América del Sur te pinzones o te tut mutetike. Te ya xbeen tal ta Canadá, xk'ax ta banti Estados Unidos, xk'ax ta México, ya xkoj bael k'alal ta banti Brasil, ta banti Argentina, ya xk'ot te tut mute. K'alal xk'ax te sik ta Estados Unidos ya xcha' sol moel yan vuelta. Jelta sna'oj te ban ya xbeen te tut mutetike. Mero yan a te bit'il chapanbil yu'un Dios. Ilawil, tejk'an aba tebuk ta ajk'abal, ilawil, toya moel asit, ilawil te bin schapanoj te Kajwaltike, millones y millones y millones ta p'ij te ek'etike, mayuk mach'a xju' yajtaybel. ¿Pi yu'un te k'atoy aba, hermanos y amigos? Ya kalbat xan awa'iy jun xan dato o jun xan bin nabil scuentail. Jalbot te Abraham, Abraham jalbot. Ma ja'ukix Job, sino que Abraham jalbotix. Te ats'umbale, Abraham, xchi. Mayuk mach'a xju' yajtaybel, jich bit'il xk'ot bit'il sji'al te mare, xchi sk'oblal te Abrahame. Hasta ahorita, hermanos, ma me xju' ta ajtayel te ants winiketike. Ma xju' ta ajtayel te ants winiketik, hermanos y amigos. Ta México ayotik más de 100 millones de mexicanos, bayel te mexicanotike. Pero ja'nax aproximadamente xchiik. Repenta jich xchiik. Ma xju' ya kaltik mero jich te jayeb yajwal te mexicanoe. Ma xju' ta ajtayel porque teme kajtaytike, k'alal xlaj kajtabeltik ay chamix yan, ay ayinix yan, ay lok'ix ba yan ta nación, ay julix yan. Ma nanix ba xju' ta ajtayel a te ants winiketike, hermanos y amigos. Ta spajmal balumilal bayel millones y millones ta tul te ants winiketike. Mayuk mach'a xju' yajtaybel te ants winiketike. Mayuk orita te matemático o científico te ya xju' yajtaybel te ants winiketike. Porque ay to me te muk'ul lugaretik te ma ba na'bilik, ayik ta banti selva o ta banti desierto te kuxajtik a te ants winiketike. Ma ba ajtabil. Ma xju' ta ajtayel te ants winiketik te jayeb tulotik ta balumilal. Ta banti ejido banti ayat de repente xju' awajtabe teme tut xju' te ejidoe. Hasta ma xana' jayeb tul ayix ta ejido. Pero te Diose sna'ojbe sba spisil stukel te mach'a ayik ta balumilal, y te ja'ate, aunque ma jna'bat aba, te ja'ate ma xana'bon jba euk. Mayuk kiloj jbatik ni junuk vuelta. Mayuk jtajoj jbatik ta balumilal. Pero Dios ya sna'bat aba, ya sna'bon jba euk, hermanos y amigos. Ja' mero wokol ta na'el me ine. Wokol ju' ku'un sna'el, hermanos y amigos, wokol k'ot ta ko'tan te ya sna'bon jba te Kajwaltike. ¿Bit'il ya ta sna'bon jba te Kajwaltike si bayel millones te ants winiketike? Ya xbeenon ta calle y bayel mach'a ya xbeen te ants winiketike. Ya xboon ta banti Ciudad de México, ta banti México. Ya xjul te metro, sbiil te muk'ul tren, ya xjul ta banti estación yu'un. Ya xkoj bayel ants winiketik y bayel ya xmoik yan vuelta. Xtek'lajan te ants winiketike. Pero bayel, yu'unix bayel a te ayon ek'a. Ya xtal ta ko'tan bit'il ya sna'bon jba te Kajwaltike si bayelotik ta tul. Pero yal te Kajwaltike, hasta te Kajwaltike sna'oj jayeb lik, jayeb te stsotsel jole sna'ojbon te Kajwaltike. Yilojon te ban ya jkux ko'tane. Yilojon te ban ya xbeenone. Sna'bon jba banti ya x'ok'on, banti ya jmel ko'tan. Sjokinejon te Kajwaltike. Ja' mero wokol ta na'el a me ine, hermanos y amigos. Ma mero xk'ot ta ko'tantik. Ja' yu'un k'ax yan ya ka'y a te skuxlejal te ya'tel te Kajwaltike. K'ax muk' y ma ba ya xk'ot ta ko'tan. Ja'nax único ya kich'tik ta muk' te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ja' yu'un ma me xatoy aba yu'un te ay cargo awu'un, te ay bin anopoj. Ya me sk'an ya jpejk'an jbatik ta stojol te Kajwaltike. Bayel bin ma jna'tik spasel. Bayel bin ma jna'ojtik. Bayel bin ma jkilojtik. Bayel to xan te mayuk bin ora ya jna'tik. Ja' teme chamotike, teme way jbak'etaltike, entonces bayel to xan ya jna'tik te abi. Pero ni siquiera ya xju' ku'untik sna'el bit'il ay te profundidad, te sk'ubulil, te stoyolil, te sjamlejal te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Hermanos y amigos, wokol nax yal Dios yu'un te la staotik euk te sk'ope. Jich la jna'tik. Jich k'ot ta ko'tantik te bit'il te Kajwaltike ya sna'botik jbatik. Dios te conoce. Además, a pesar de que hay millones y millones de hombres y mujeres en el mundo, que no se puede contar los seres humanos. Es imposible contar los seres humanos. Aquí en Guatemala o en México no se puede contar la gente. Hay aproximadamente, pero no se puede contar porque si lo contamos, cuando terminamos de contar, unos ya murieron, otros ya nacieron, otros ya se fueron, otros ya llegaron y no se puede contar la cantidad de gente que hay en un país. Pero a pesar de todo, Dios te conoce. Y eso es lo más maravilloso que puede haber.